ଆଜି ଆମେ ହୋଟେଲ, ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ, ଢାବା ନୁ ଭି ଆମେ ଆହୁରି ବଢ଼ିଆ ଆଉ ଟେଷ୍ଟି ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ବନେଇ କରି ଆମେ ରେଡି କର୍ମା, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ସିମ୍ପଲ ତରିକାରେ ବନା ହେଇଛେ। ତ ଆପଣମାନେ ଜରୁର ଇ ରେସିପିକେ ଥରେ ବନେଇ କରି ଦେଖବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଆମେ ଆମର ରେସିପି ପନିର ମିକ୍ସ ଭେଜ୍। ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ଝୁନୁ, ଆପଣମାନକେ ଝୁନୁ ହୋମ୍ କିଚେନରେ ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବି ପନିରର ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ରେସିପି। ଆଉ ତାର୍ ଲାଗି ଇନେ ନିଆ ହେଇଛେ ଗାଜର, କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍, ଫୁଲକୁବି, ବିନ୍ସ ଆଉ ପନିର। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ ଟାଇପ୍ରେ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ମାନକେ କଟ୍ କରିଛେଁ। ମୁଇଁ ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ଆକାରରେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କେ ମୁଇଁ କଟ୍ କରିକି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଇନେ କୋବିକେ ବି ଲମ୍ବା ଆକାରରେ କାଟିଛେଁ, ଆଉ ଗାଜରକେ ବି ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ପତଲା ପତଲା ଆକାରରେ କାଟିଛେଁ, ଆଉ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍ କେ ବି ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ପତଲା ପତଲା ଆକାରରେ କାଟିଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ପନିରକେ ବି ମୁଇଁ ଲମ୍ବା ଲମ୍ବା ଆକାରରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସେସରେ ମୁଇଁ କଟ୍ ଲଗେଇକି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଗ୍ୟାସରେ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ମୋର୍ କଢ଼େଇ ମୁଇଁ ବସେଇଦେଲିନ, ଆଉ ଆମର୍ କଢ଼େଇ ବି ଗରମ ହେଇଗଲାନ। ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କିଛି କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିରେ ମୁଇଁ ତେଲ ନେଇଛେଁ, ରିଫାଇନ୍ ତେଲର ୟୁଜ୍ କରୁଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଯେମିତି ବି ଆପଣଙ୍କର ପସନ୍ଦ ହିସାବରେ ଆପଣ ତେଲ ନେଇପାରିବେ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଗରମ ମସଲା କିଛି ବାହାର କରିଥିଲି, ଖଡ଼ା ଗରମ ମସଲା, ତ ସେଟାକେ ମୁଇଁ ଏଥିରେ ଆଡ୍ କରି ଦେଇଦେଲି। ତାର୍ ବାଦେ ବି ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ଶୁଖା ଲଙ୍କା ଆଉ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ହିଁ ଦେଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଯେତ୍କି କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିରେ ଆପଣମାନକେ ଲଙ୍କା ଖାଇବାର ଅଛେ, ସେ ହିସାବରେ ଆପଣମାନେ ଦେଇପାରିବେ। ଗରମ ମସଲା ଟିକେ ଭାଜି ହେଲା ପରେ ଆମେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କାଟିକି ରଖିଥିଲି ବଡ଼ ବଡ଼ ସାଇଜରେ ପିଆଜ। ସେ ପିଆଜକେ ଆମେ ଏଥିରେ ଦେଇଦେମା ଆଉ ପିଆଜକେ ଟିକେ ହାଲକା ଆମେ ତାକେ ଭାଜମା। ଆଉ ପିଆଜ ଟିକେ ଭାଜି ହେଲା ପରେ ଏବେ ଆମେ ଏଥିରେ ଅଦା ଯେନ୍ କାଟିକି ରଖା ହେଇଥିଲା, ଅଦାକେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ଯେନ୍ ରସୁଣ ଯେନ୍ ଆମର ଆମେ ଛିଲିକି ରଖିଥିଲା, ରସୁଣକେ ବି ଆମେ ଏଥିରେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ସବୁକେ ଆମେ ଟିକେ ହାଲକା ଆମେ ଭାଜମା। ଆମକେ ବେଶୀ ପୁରା ଲାଲ କରିକି ଭାଜବାର ନାଇଁନ, ଆମକେ ତାର କଞ୍ଚାପନ ତାର ଯିବାର ତକର ଆମକେ ତାକେ ଟିକେ ଭାଜବାର ଅଛେ। ଆଉ ସବୁଟା ଟିକେ ଭାଜି ହେଇଗଲା ପରେ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସାଇଜର ଟମାଟର ନେଇଛେ। ଟମାଟରକେ ବି ଇନେ କାଟି କରି ଆମେ ତାକେ ବି ଟିକେ ଆମେ ହାଲକା ଇନେ ଭାଜି ଦେମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର ସବୁ ଇଟା ଭାଜି ହେଇଗଲାନ, ଯେତ୍କି ମତେ ଭାଜବାର ଥିଲା ସେ ହିସାବରେ ଭାଜି ହେଇଗଲାନ। ଏବେ ଆମେ ତାକେ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ବାହାର କରିଦେମା ଆଉ ତାକେ ଆମେ ଥଣ୍ଡା କରିଦେମା। ଆମର୍ ସେଟା ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଭିତରେ ଆମେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ମୁଇଁ ଫିର୍ ସେ କଢ଼େଇ ବସେଇଦେଲିନ। ଆଉ ଫିର୍ ଇନେ ମୁଇଁ 1 ଚାମୁଚ ମୁଇଁ ଅଏଲ୍ ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଆମେ ଯେନ୍ କାଟିକି ଯେନ୍ ରଖିଥିଲା ସବୁ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ଯେନ୍, ସେ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ମାନକେ ଆମକେ ଇନେ ଭାଜବାର ଅଛେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଫାଷ୍ଟ କୋବି ପକେଇଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ମୁଇଁ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍ ଯେନ୍ କଟା ହେଇଥିଲା, କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍ କେ ବି ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏବେ ତାକେ ଆମେ ଟିକେ ଆମେ ଭାଜମା, ତାକେ ତାର୍ କଞ୍ଚାପନ୍ ଯିବାର୍ ତକ୍ ତାକେ ଆମେ ଭାଜମା। ଆପଣମାନେ ଏଟାକେ ଫ୍ରାଏ ବି କରିପାରବେ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ କରିକି ତାକେ ଛାଣି ବି ପାରବେ, ବେଶୀ ଟିକେ ଅଏଲ୍ ନେଇକି। ବାକି ମୁଇଁ ଇନେ ଫ୍ରାଏ ନାଇଁ କରବାର୍, ମୁଇଁ ଟିକେ ଭାଜିକି ହିଁ ନଉଛେଁ। ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ଦେଲା ବେଲେ ତେଲରେ, ତେଲ ମାନେ ତେଲରୁ ବହୁତ ଛିଟକା ମାରସି, ତ ତାକେ ମୁଇଁ ଟିକେ ବାଗେ ତାକେ କଭର୍ କରିଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ ହିସାବରେ ତାକେ ମୁଇଁ ଭାଜିଛେଁ, ଏତ୍କି ହିସାବରେ ହିଁ ଆମକେ ଭାଜବାର୍ ଅଛେ। ବେଶୀ ବି ତାକେ ପୁରା ଲାଲ୍ କରିକି ଭାଜବାର୍ ନାଇଁନ କି ଆମକେ ଲୁଣର ବି ଆମକେ ୟୁଜ୍ କରବାର୍ ନାଇଁନ। ଆମକେ ଜଷ୍ଟ ତାକେ ଟିକେ ତାର୍ କଞ୍ଚାପନ୍ ଯିବା କହିକିନା ତାକେ ଖାଲି ଭାଜବାର୍ ଅଛେ। କୁବି ଆଉ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍ ଭାଜି ହେଇଗଲା ପରେ ଆମେ ତାକେ ଗୋଟେ ଅଲଗା ଜାଗାରେ ତାକେ ବାହାର କରିଦେମା। ଆଉ ସେହି କଢ଼େଇରେ ଫିର୍ ସେ ଆମେ କିଛି ତେଲ ନେମା ଆଉ ଆମର୍ ବାକି ଯେନ୍ ଅଛେ ଆମର୍ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ, ବିନ୍ସ ଆଉ ଗାଜର, ସେଟାକେ ବି ଆମେ ହାଲକା ଆକାରରେ ଆମେ ଭାଜମା। ଗାଜର ଆଉ ବିନ୍ସ ଭାଜଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ଫ୍ଲେମ୍କେ ମୁଇଁ ଲୋ କରିଦେଇଛେଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଆଉ ଇଟା ଭାଜି ହଉ ହଉ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଆଗରୁ ଯେନ୍ ଆମେ ଭାଜିକି ରଖିଥିଲା ଆମର୍ ମସଲାକେ, ତାକେ ଆମେ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲାନ ସେଟା, ତାକେ ଆମେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ ଜାର୍ରେ ତାକେ ଆମେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେମା। ତ ସେ ଭିତରେ ଆମର୍ ଗାଜର ଆଉ ବିନ୍ସ ବି ଭାଜି ହେଇଯିବା ସେଆଡ଼େ। ଆମର୍ ଇ ମସଲାରେ ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ର କମି ଅଛେ, ସେଟା ହଉଛେ କାଜୁ। ଆଉ କାଜୁ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ମୁଇଁ ଟୁକୁଡ଼ା ଟୁକୁଡ଼ା ବାଲା କାଜୁ ନେଇଛେ, ଛୋଟ ଗିନାରେ ଏକ ଗିନା କାଜୁ ନେଇଛେ ମୁଇଁ। ଆପଣମାନେ ଗୋଟା କାଜୁ ବି ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଥିରେ ଆମେ ଟିକେ ପାଣି ଆଡ୍ କରିଦେମା, ଆଉ ଆମେ ଏଇଟାକେ ଏବେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେମା। ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକି ଗୋଟେ ତାର ଫାଇନ୍ ପେଷ୍ଟ ଆମେ ରେଡି କର୍ମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର୍ ମସଲା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଆକାରରେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ ହେଇଯାଇଛେ ଆଉ ପୁରାପୁରି ଫାଇନ୍ ଆକାରରେ ତାର ପେଷ୍ଟଟା ରେଡି ହେଇଛେ। ଆମର୍ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଜାର୍ରେ ବି ଆମେ ପାଣି ଟିକେ ଦେଇକି ଯେନ୍ ବଚା କୁଚା ଅଛି ତାର ମସଲାକେ ବି ସେଥିରେ ମିଶେଇଦେମା। ଆଉ ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ଆମର ଇନେ ଯେନ୍ ଆମେ ଅଧାରେ ଯେନ୍ ରଖିଥିଲା ବିନ୍ସ ଆଉ ଗାଜରକେ, ସେଟା ବି ଆମର ଭାଜି ହେଇଗଲାନ, ତାକେ ବି ଆମେ ବାହାର କରିଦେମା। ଆଉ ସେହି କଢ଼େଇକେ ଆମେ ଫେର୍ ଥରେ ଆମେ ବସାମା। ଆଉ ଏଥିରେ ଦେଖୁନ୍, ଆମର ପନିର ଥିଲା, ପନିରକେ ବି ଆମେ ଏବେ ଭାଜିଦେମା। ଆମେ ଟିକେ ବାକି ତେଲ ନେଇଛେଁ, ସେଥିରେ ବି ଆମେ ପନିରକେ ଟିକେ ଆମେ ହାଲକା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆକାରରେ ତାକେ ଆମେ ଭାଜମା। ପନିରରେ ଆମେ ଆଡ୍ କର୍ମା ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ହଲ୍‌ଦି, ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ଲାଲ କାଶ୍ମୀରୀ ମିର୍ଚା ଆଉ ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ଆମର୍ ଲୁଣ। ତ ସବୁକେ ଆମେ ଭଲ୍ ଭାବରେ ତାକେ ମିକ୍ସ କରିକି ତାକେ ଆମେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ତାକେ ଆମେ ଟିକେ ଭାଜ୍ମା। ଆମର୍ ଇ ହଲ୍‌ଦି ଗୁଣ୍ଡ, କାଶ୍ମୀରୀ ମିର୍ଚ ଗୁଣ୍ଡ ଦେବାର୍ ଯୋଗୁ ଆମର୍ ପନିରର ତାର୍ କଲର୍ ଆଉ ତାର୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆକାରରେ ଦେଖାଯିବା ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ବା, ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ ବି ବହୁତ ଭଲ୍ ଆଏବା। ତ ଏବେ ଆମର୍ ପନିରର କଲର୍ ବି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲାନ, ଆମର୍ ପନିର ବି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍‌ରେ ଭାଜି ହେଇଗଲାନ। ତ ସେଟାକେ ଆମେ ବାହାର କରିଦେମା ଆଉ ଆମେ କରେଇ ଆଉ ଥରେ ବସାମା। କରେଇରେ ଫିର୍ ଆମେ ଏବେ ତେଲ ନେମା। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ତେଲ୍ ନେଇଛେଁ, ମୁଇଁ ବଡ଼୍ 2 ଚାମଚ ତେଲ୍ ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ମୁଇଁ ଜିରା ଦେଇଦେଲି, ଗୋଟେ ବଡ଼୍ ତେଜ୍ ପତର୍ ଦେଲି ଆଉ ଦୁଇଟା ଶୁଖା ଲଙ୍କା ଦେଲି। ଆଉ ସେଟାକେ ଆମେ ଟିକେ ଭାଜିଦେମା। ଭାଜି ହେଲା ପରେ ମୁଇଁ ଇନେ ଦେଖୁନ୍ କାଟିକି ରଖିଥିଲି ପିଆଜ୍, ଗୋଟେ ବଡ଼୍ ସାଇଜ୍‌ର ପିଆଜକେ ପୁରା ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସେସ୍‌ରେ ତାକେ ମୁଇଁ କଟ୍ କରିଥିଲି। ଆଉ ସେଟାକେ ଆମେ ଟିକେ ହାଲକା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ତାକେ ଆମେ ଭାଜ୍‌ମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ପିଆଜ୍ ବି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆକାରରେ ଭାଜି ହେଇଗଲାନ। ଏବେ ଏଥିରେ ଆମେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ଗ୍ରେଭି ଯେନ୍ ଆମେ ଯେନ୍ ବନେଇଥିଲା, ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଥିଲା, ସେ ଗ୍ରେଭିକେ ଆମେ ଏଥିରେ ଦେଇଦେମା। ଗ୍ରେଭିକେ ଟିକେ ତାକେ ଆମେ ଭାଜିଦେମା। ଆଉ ତାକେ ଆମେ କାଣା କର୍‌ମା, ତାକେ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଆମେ କଭର୍ କରିଦେମା। ତାକେ 5 ମିନିଟ୍ ଲାଗିର୍ ଆମେ ତାକେ କଭର୍ କରିଦେମା। ଆମର୍ 5 ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲାନ, ଏବେ ଆମେ ଆମର୍ କଭର୍‌କେ ହଟେଇଦେମା। ଆଉ ଆମକେ କାଣା କରବାର୍ ଅଛି ନା ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମକେ ଗ୍ରେଭିକେ ପୁରା ଲଗାତାର ହିଁ ତାକେ ଆମକେ ପୁରା ଘାଟବାର୍ ଅଛି। ହେଲେ ଯାଇ ହିଁ ଆମର୍ ତାର୍ ସବଜିର ତାର୍ ଟେଷ୍ଟଟା ତାର୍ ଭଲ୍ ଆଏବା। ଯେନ୍‌ସି ବି ମସଲା ହଉ, ଯାହା ବି ହଉ, ଆମକେ ଲଗାତାର ହିଁ ଆମେ ତାକେ ଘାଟମା, କଷମା ଭଲ୍‌କି, ହେଲେ ହିଁ ତାର୍ ତରକାରୀ ସବଜିର ତାର୍ ଟେଷ୍ଟଟା ତାର୍ ଭଲ୍ ଆଏସି। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଗୁଣ୍ଡ ମସଲା ନେଇଛେଁ, ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ, ଧନିଆ ଗୁଣ୍ଡ, ଗରମ ମସଲା ପାଉଡର ନେଇଛେଁ, ତାପରେ ପନିର ମସଲା ଆଉ ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ନେଇଛେଁ ମୁଇଁ କଲର୍ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ। ଆଉ ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ହଲ୍‌ଦି ଗୁଣ୍ଡ ବି ନେଇଛେଁ, ମୁଇଁ ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି କହବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏବେ ଆମକେ ସବୁ ମସଲାକେ ଭଲ୍ ଭାବରେ ତାକେ ଆମକେ ଘାଟବାର୍ ଅଛି, ଭଲ୍‌କେ ତାକେ ଆମକେ କଷବାର୍ ଅଛି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର୍ ମସଲାର ତାର୍ ତେଲ୍ ଛାଡ଼ିଦେଲାନ ଆଉ କଷି ବି ଭଲ୍‌କି ହେଇଗଲାନ। ବାକି ଏବେ ଆମେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ଭାଜିକି ଯେନ୍ ରଖିଥିଲା ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ମାନକେ, ସବୁ ଆମେ ଏଥିରେ ଆମେ ଏବେ ଏଡ୍ କରିଦେମା। ଏବେ ପରିବା ମାନକେ ବି ଆମେ ଏଥିରେ ଭଲ୍‌କି ତାକେ କଷମା, ଗ୍ରେଭି ସାଙ୍ଗେ ପୁରା ଭଲ୍ ଭାବରେ ମିକ୍ସ ହେବାର୍ କଥା। ଆଉ ଗ୍ରେଭି ସାଙ୍ଗରେ ମାନେ ପୁରାପୁରି ତାର ଆମର୍ ପରିବାଟା ପୁରା ଭଲରେ ସିଝି ଯିବାର୍ କଥା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ସବଜି ମାନେ ବି ପୁରା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଖିଲା ଖିଲା ହେଇକି ଅଛେ, ପୁରାପୁରି ମାନେ ଲୁତପୁତ ପୁରା ନାଇଁ ହେଇ, ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ତାର କଲର୍ ବି ଅଛେ, ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ମସଲାର ବି ତାର ଗ୍ରେଭିଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବନିଛେ। ଆପଣମାନେ ଜରୁର ଥରେ ଏଇ ପ୍ରକାରେ ବନେଇକି ଦେଖିବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ମୁଇଁ ପୁରା ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଯିଏ ବି ଖାଇବେ ହାତ ଚାଟିକି ପୁରା ରହିଯିବେ ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ତାରିଫ ନି କରିକିନା ରହି ନି ପାରନ୍। ତ ଥରେ ଜରୁର ବନେଇକି ଟ୍ରାଏଲ୍ କରିବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଆମର ଦେଖୁନ୍, ଆମର ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସଟା ମସଲାରେ ପୁରାପୁରି ଭଲ ଭାବରେ କଷି ହେଇଗଲାନ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପୁରାପୁରି ମାନେ କଭର୍ ହେଇଗଲା। ଯେନ୍ତାକି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଆଗରୁ ବି କହିଥିଲି, ମାନେ ଆମେ ଯେତ୍‌କି କଷମା ଆମର୍ ଗ୍ରେଭିକି, ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସକି ଯେତ୍‌କି କଷମା, ଯେତ୍‌କି ଭାଜ୍‌ମା, ହେତ୍‌କି ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ ଆଏବା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଶୁଖି ଯାଇଥିଲା ତାର୍ ଗ୍ରେଭିଟା, ତ ମୁଇଁ ଏଥିରେ ଟିକେ ହାଲକା ପାଣି ଦେଲି। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ଏଇ ପୁରା ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ଆମେ ବିଲକୁଲ ବି ଲୁଣର ୟୁଜ୍ ନୁହେଁ କରୁ। ତ ଏବେ ଇନେ ଆମକେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଯେତ୍‌କି ଲୁଣ ଦରକାର, ଆମେ ଇନେ ଲୁଣ ୟୁଜ୍ କର୍‌ମା। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଟମାଟୋ କେଚପ୍ ନେଇଛେଁ, ଟମାଟୋ କେଚପ୍ ମୁଇଁ ଇନେ ନେଇଛେଁ, ବଡ଼ 1 ଚାମଚ ଟମାଟୋ କେଚପ୍ ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଟିକେ ମିଠା ବନାବାର୍ ଲାଗି ଆମର୍ ସବଜିକେ ମୁଇଁ ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ମୁଇଁ ଚିନି ନେଇଛେଁ। ଆମର୍ ଛୋଟ ଚାମଚରେ ଛୋଟ 1 ଚାମଚ ଚିନି ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କ୍ଷୀର ୟୁଜ୍ କରୁଛେଁ। କ୍ଷୀର ଇନେ ମୁଇଁ ଅଧା ଗିନା ଖଣ୍ଡେ ମୁଇଁ କ୍ଷୀର ଦେଇଥିବି ଇନେ। ତ ଇଟା ହିଁ ହଉଛେ ଆମର୍ ରେସିପିର ତାର୍ ମେନ୍ ଟିପ୍ସ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ମାନେ ଇଟା ହିଁ ଆମର୍ ସବଜିକେ, ଆମର୍ ମିକ୍ସ ଭେଜ୍‌କେ ପୁରାପୁରି ଖାସ୍ ବନାବା। ଆଉ ମାନେ କି ଟିକେ ମିଲ୍କି ମିଲ୍କି ହିଁ ତାର୍ ଟେଷ୍ଟଟା ଆଏବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ସବୁକେ ନେଇକି ସବୁକେ ମୁଇଁ ଭଲକେ ତାକେ ଘାଟି ଦେଲି। ଏବେ ତାକେ ଆମେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗି ତାକେ ଆମେ ପାଣି ଦେଇକି ଆମେ ତାକେ କଭର୍ କରିକି ରଖିଦେମା। ଆଉ ଯେନ୍ ଆମର୍ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ଯେନ୍ ପନିର୍ ଯେନ୍ ଭଜା ହେଇଥିଲା, ସେ ପନିର୍‌କେ ବି ଆମେ ଏଥିରେ ମିଶେଇଦେମା ଏବେ। ଆଉ ପନିର୍‌କେ ବି ତାକେ ଆମେ ଏଥିରେ ମିକ୍ସ କରିଦେମା ଭଲ ଭାବରେ। ଏବେ ଆମେ ଆମର୍ ସବଜିକେ ଟିକେ କିଛି ଟାଇମ୍ ଲାଗି ଆମେ କଭର୍ କରିକି ରଖମା, ଯେନ୍ତାକି ମାନେ ଆମର୍ ଭେଜିଟେବଲ୍ସ, ଆମର୍ ପନିର୍ ଯେନ୍ତା ମସଲାରେ, ଆମର୍ ଗ୍ରେଭିରେ ପୁରା ଭଲ୍ ଭାବରେ ମିକ୍ସ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଆମ୍‌କେ ଆମର୍ ସବଜିଟା, ମିକ୍ସ ଭେଜଟା ଟିକେ ଆମ୍‌କେ ବହଳିଆ ଆକାରରେ ଦରକାର, ତ ତାକେ କଭର୍ କରିକି ଆମେ 10 ମିନିଟ୍ ଲାଗି ତାକେ ଛାଡ଼ିଦେମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର୍ ସବଜି ପୁରାପୁରି ବଢ଼ିଆ ବହଳ ଆକାରରେ ହେଇଯାଇଛେ, ଯେତ୍‌କି ଆମ୍‌କେ ପାଣି ତାର୍ ରହବାର୍ କଥା ସେତ୍‌କି ସେଥିରେ ଅଛି। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ କସୁରୀ ମେଥି ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ, କସୁରୀ ମେଥି ଟିକେ ଇନେ ଆମେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ଫାଇନାଲି ଏବେ ଆମର୍ ପନିର୍ ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ପୁରାପୁରି ରେଡି ହେଇଗଲାନ ସର୍ଭ କରବା ଲାଗି। ଆପଣମାନେ ତାକେ ରୁଟି, ପରଠା, ନାନ୍ କେନ୍‌ସିଥିରେ ବି ଖାଇପାରବେ, ୟା ଫିର୍ ଭାତ ସାଙ୍ଗେ ବି ଖାଇପାରବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର୍ ଆଇଛେ ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ତାର୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ହେଇଛେ ଆମର୍ ମିକ୍ସ ଭେଜ୍‌ର, ଯେନ୍‌ଟାକି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଉ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ହେଇଛେ। ତ ଆପଣମାନେ ଥରେ ବନେଇକି ଜରୁର ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଆଜି ରେସିପି ଆପଣମାନକେ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ହେଲେ ଲାଇକ୍ ଜରୁର କରୁନ୍, ସେୟାର ଜରୁର କରୁନ୍, ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଯେ କମେଣ୍ଟରେ ବି ମତେ ଜଣାଉନ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ଫେର୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ରେସିପି ଆନିକରି ଆସବି। ତ ଟେକ୍ କେୟାର, ବାଏ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।